على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Диналъ вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Абунги бугелъул, нужецайила лъикӀаб жоялъе, гьебмехалъ Аллагьасул хӀинкъиялъе, кинабниги лъикӀаб жоялда цолъун гьелъие кумек гьабейин абун, гьале нилъеца РабигӀул авалалъ гьаб акцияби, сертификат риччизе, баракат бугеб хириял моцӀалъ байги бихьизе буго жакъа, иншаллагь рахӀман. Гьелъ, хириял диналъ вацал, данешимги, хьул буго Аллагьас гьаб жо нухда хутӀичӀогун, нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, баракаталлъун, гьесул хулафаал, хулафа рашидинал, табигӀинал, киназул баракаталлъун гьаб иш цебе ун, хватӀичӀогун къокъа заман жаниб, гьеб Ахсуялъул бацӀцӀадаб иццул лъин нилъеца гьекъелебин, иншаллагь рахӀман. Аллагьас баракат лъезабеги. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял ЧӀикӀа росдал жамагӀат. Аллагьасе рецц буго, нилъее жакъа гьаб къо бихьизе нилъ чӀаго тарав. Щайин абуни, нилъеда къанахъ хъван буго хӀадисалъ нилъее абухъе. Нилъеца цинги, вац, гьавулеб хӀалтӀи буго баракат хӀалтӀи. Нилъеца байбихьулеб хӀалтӀи буго нилъер дуниялалъеги пайдаяб, ахираталъеги пайдаяб, нилъер наслабазеги гьаб дуниял унгӀал заманалъ цинги нахъас къватӀи гьечӀогун, хайиралъе букӀине бугеб, цинги садакъатун жариялъунги кколеб, кутакалда лъикӀаб гӀамал. Цинги Ибрагьим хӀажияс абухъе жакъа, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг гьавураб хирияб моцӀалъ РабигӀул авалалъ цинги байбихьилъун, бакӀаризе байбихьулеб гьаб гӀарац, иншаллагь, рахӀмат, баракат бугеб букӀина. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, садакъат кьунин абун, боцӀи нукъсанлъуларила. Гьеб буго аварагасул рагӀи, гьереси букӀунаро. Нилъеца кьураб садакъалъ нилъер боцӀиялъ баракатги лъола, тӀаде цӀикӀкӀунги кьола, цинги бацӀцӀадги гьабула гъорлъ хутӀараб. Гьеле, диналъ вацалги яцалги, дир хитӀаб буго, особо дидагоги, дир гӀагарлъиялдаги, тӀолго росдал жамагӀаталдаги, цинги гьаб байбихьараб ишалъе, нилъедаго, цинги тӀадкъараб куцалда, цинги нилъеца хӀукму гьабураб куцалда, жамагӀаталъ хӀукму гьабураб куцалда, гӀахьаллъи гьабейин абун, бахиллъи нахъе рехун. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадис буго, ثلاث مهلكات, лъабго жо бугила чи гьалак гьавулеб. شح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء برأيه кколаха, ахир. Ай, гьелъул магӀна кколаха, чи гьалак гьавулеб жо лъабго бугила. Гьалак гьавулеб жо чи, дуниялалдаги гьалак гьавулеб, ахираталдаги гьавулеб лъабго жо бугила, гьелъул тӀоцебесеб ккола شح مطاع. Бахиллъи чиясул, жиндие мутӀигӀаб. Бахиллъи щивав чиясул букӀуна, гьатӀаго сахавалъи гьеб, цо аварагасул сахавалъи нилъер букӀунищха, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъер бахиллъи букӀуна, амма гьеб бахиллъи мутӀигӀлъани нилъ гьалаклъула. Бахиллъи къинабизе ккола нилъеца сахавалъиялъ. Иншаллагь рахӀман, нилъ гьеб гьалаклъулеб гӀамал цере рикӀкӀалъила. Нилъеца гьеб бахиллъи къинабила. Нилъеца гьеб лъеберазарго гъурущ, тӀокӀ дуниял гур гьеб, цо къват бахъун кьезе кколеб жо гурелъул. Гьебги кьела. Ибрагьим хӀажияс абухъего, цо гӀага-шагар заман жаниб, нилъеца гьеб лъинги гьекъела. Аллагьас лъе гьеб лъин, цинги бахъизе гӀахьаллъи гьабурабщинал чагӀазе бацӀцӀадаб, цинги жинда хадуб къечолареб, ХӀабибасул хӀавзалъ сакъизе кьеги. Аллагьас киналго рохалда нилъерги хъван батаги, кьуралда баракат лъеги, хутӀаралда баракат лъеги, тӀадваракьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъ вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьаниб цере рахъарал дибирасги, нилъеда ГӀабдул-хӀажицаги бицана, лъим бахъиялъулги, бокьараб садакъаялъул хиралъиялъул. Гьеле тӀадеги абизе бокьараб жо буго, гъоб рес гьин абураб жо кидаго букӀунеб жо гуро. Чамалиго чияс, гӀемерал чагӀи, гъоб жиндир заманалда гъоб кьезеги рес кьечӀого, кьезе рес букӀараб, амма кӀвахӀаллъунниги, кӀарчанлъунниги цо кин ккун, гӀемераб лъикӀлъабиги хиралъи рорчӀараб нилъер гӀемераб мисал машаихзабацаги, гьебмацин нилъер дибирзабаз, гӀалимзабаз бицуна. Гьединлъидал, жакъа гьагъаб бакӀалда уже абук бачӀинегӀан, уже цоцалъ бахъи гьабулеб букӀана. ХӀакъикъаталдаги, гьаб иш, иншаллагь рахӀман, рагӀалде уна. Гьединлъидал нилъеца щивав чияс гьеб бакӀал гӀахьаллъи гьабизе ккела, Аллагьас тавфикъ гьабеги, хадуб нахъа ракӀалде бухӀичӀого букӀине. Гьанже лъиналъул хиралъи щиб бугеб? Жакъа лъин абураб жо. Кванилъеги, какиеги, рацӀцӀалъи кинаб жо хӀалтӀизабулеб, рухӀ чӀаголъи букӀа, гьебмацин бутӀараб. Цо квеш хьвадиги гӀадан йикӀанин абун буго хӀадисалда, цӀакъ къечонги ккун, калолиса лъинги къватӀинагун, цо гьой бугоанила, гьой бугоанила гъодосорун адил хиршан, вала гьадинан, гьай жийго гӀадин, дун ракъун карадин бакъун бугин, къечонигин гьайинги абун, хьитги босун гъойги ун, гьекъезабун буго. Гьагъаб жоялъ гьагъи хвассарлъанин абун буго аварагас. ТӀул бухӀараб, тӀул бугеб жоялъги кири бугила. Гьединлъидал гьаб хирияб лъумуги гӀамал буго, ихласалда битӀараб абуна, цӀаруй гӀоло гуре, рихьрай гӀоло гуре, нилъеца гьеб, иншаллагь рахӀман, ихласал Аллагьасе гӀоло гьеб бачи нилъеца хӀаракат бахъила, къокъа заман жан нилъеца гьебги, иншаллагь, гьекъезги гьекъела, гьемоцин лъалъадизкан лъалъадила, гьеб нилъеца хӀалтӀизабила. Гьеле тӀадеги садакъатун жариятун абур жо, нилъ гьанир кидаго рукӀунаро, мун хадусанги, лъебел-лъебел нусусоналъги бачӀунелъун бугеб гьеб гӀелалъ пайда босанагӀан нилъее кири бачӀунеб жоги буго. Аллагьас нилъедасан гьеб садакъа жариятил нахъе хутӀизе сабаблъун гьалулесги Аллагьас нилъ гьареги, Аллагьас цинги кьуралда баракат лъеги, тӀаде баракат буги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГьабсагӀат гьажаниб гӀемер чияс абулеб буго, лъим кьабулеб бугин нилъее, лъим щибизин нилъее. ХӀукуматалъ нилъее лъим чӀезабугин. Гьалдица абулеб дунан анцӀго анцӀила кусан хӀалтӀарав чи вуго. ГьабсагӀат гьажаниб гьадаб апандил дача бахун добехун. Гьадаб дачабац нилъер 2 миллионго машгьураб, 5 миллионго машгьураб, 2 миллионго машгьураб лъел гьадаб хутӀулеб. Гьанже ахалги гьарулеб, тӀадехун участок кьун руго, дорихъун кьун руго, нилъее хӀукуматалъ тӀокӀаб цо литра лъел кьоларо тӀаде. Щайгурелъул кинаб жо борцананиги, гьале МухӀаммад лъала, кинаб жо борцанани лимит нилъер гьаб 5 миллион бащдалъ лъелалъул, лъабго тӀун цогорни законал нилъее кьез кколаро. Гьединлъидал, гьаб лъим нилъее гӀезеги гӀоларо гьанчи исана гьаниги, тӀаде лъугьаниги, харелъул, гьадаб лъим буго нилъее вспомогательный лъим, киназго лъим гӀезе. Гьединлъидал, кинал чагӀи гӀахьаллъун, гьадаб лъим нилъеца цо-цо мукӀа, кӀиго цо мукӀа, бажарар къайдал лъабго цо мукӀа, бажарар къайдал кинал чагӀи гӀахьаллъана, нилъехъ бачун бажарул гьадаб гьанибе щванани, нилъер гьадалъ кинабго бащтӀарасул данде бачула. БащтӀарасул кьабуралъги бачеха. Гьединаб жо буго гьадалъ лъим. Гьадамаца гьаб лъаларчаца гӀемер жо бицуна, хӀукуматалъ кьабул бугила, къваригӀунар нилъее, нилъее гӀолил гӀоларо гьадалъ лъим. ГӀоларе, щай гӀолаб гӀоларе, гӀезеги бегьулаго, нилъер чиясда лъел цо дагьаб экономия абулеб, нилъер лъалаха нилъеца лъим кин букӀунеб, нилъер гьанухасанги, дачабасанги, къайса къвараз кранталги, цинги гъол бищун гаргад, гъолги гьаб лъим гӀемер расходабулча гаргад кколарила абуларин гьаб. Гьелъидал гьариб киназего гьадаб лъим бачине, кинацо гӀахьаллъиги гьабун, гьадаб жо лъеберазарго гъурущ лъабгусан кӀиго сонги, лъабгусан гъолги жани.